Dinini kharmin jabukha Khaising jang Damasa ni. Sainsi khali Khaising nalaibo jimani lingmani raga rene. Nokha naikhabo, ole ning raga re. Nokha naikhabo, ole ning raga re. Sainsi Damasa Khaising khe nuhi thirene. Ai ningla nalai nalai ili ragaba sere jihi jamakho? Khaising thibukhane. Ai nathima du, nokha dain du. Hadi hahi baigophiya khala, nakhe jima? Obani sain hamba haning jimani lingmani ragahi denglaba. Damasa minijaokhane, Khaising ni grao khnahi. Khaising, nani minibakho? Damasa, ning mithiladu na? Dakhnani basain khe ning numakho na nuyakha? Jing saosi mithiya. Ebo habsaoha dakhnani basain khe numakho na nuyakha, saosi thilaphuya. Ode ning jabukha nokha dain duni jima lingmani ragaba. Sainsi ole ning hadi hakhane. Nokha naikhabo hadi hadu, nokha naikhabo hadi hadu. Baining baigophiya. Damasa la sain hamba ha bonsi bisar khlailaya. Khaising la aram jang hakhor ha habhi dongladuni. Ode Khaising bo Damasa khe nukhane, waimunangba. Waimunangba nuhi Damasa khe jirikhakhane. Oi, najaba ningla? Waimunang dulao. Damasa thibukhane. Oi, ningkhe ang minithaiba okhalini basain. Dini go ang postai phaikha. Ang la bonsi bisar khlailaya. Dinini basain ha baigophiya. Bonsi maijiya ang. Hokri bablai yakha. Oli thiba khnahi Khaising jarni jiginyaba lingginyaba khe gejersi riyakhane. Ebo kharmin de basa sining thikhabo jing khe hamsining sling ridu je phaiginyaba basain ni khlaihi gesa thikhabo hisab khlailama nangdu. Alada dongbaijiba de hamya. Nalaibo bo khe baola. Ani bo basa kharmin khe hamjaokhala, khasaohi like riha, share khlaiha. Khrip bo khnathing, khnadada, serba laiyaba ringlathing, giriklathing. Ode hamjaokhala ani YouTube channel bo dong, bo khe bo subscribe khlaiha. Ebo page khe bo follow khlaiha. So juthai.